Taki den sama di á go ete, den sa wani go fu go luku a Jeux Aluku. Bika nownow na Apatou de, a omen sama wani go. Na wan poi tyai ala ofu den kan sama, na ala sama o poi go. O meke moiti fu tyai den sama di o poi tya, na omen sama e akisi fu kon. Na wan fu taki anga den moo, ofu o tyai den, omen sama o tyai. No, no, Thiago, mi de a so, mi aliki. A man pe, i kaba meke fa i ke. Ma yu, a team fi yu, est-ce que taki nownow a so, fa u be wini a so, we go, u sa wini baka? No, anga a nen fu Gadu we kai Gadu, bika fosi leisi u be go, u be kaba troisième place. Après, ya de 2025, u go, ko kaba premier, na mi si ke a bun. Wan mu sante, wan sante, no tin taki e go fu lasi, taki a fu wini e go. Efi i poti a ini i ede, i taki a fu lasi e go, no, ti e go, a be e go. We no. Flexi, bu wan tyai wan go. Bika tu, we taki fuu a ini fu den pee fu a Jeux Aluku tu. We si wan kai den ete. Ma we taki fuu fu den, ma à part a Jeux Aluku tu, a abi omen atelier de transmission di de na Sikise pendant den jeux pe tu. Donc, taki we si kande yu enke kon sama e kon, i ná e pee a jeu, a abi taa sani di u poti na ape fi i leli tu. Bika na ape, i sa kon leli nai sani, i sa kon leli fon alisi, i sa kon leli wai alisi, i sa kon leli dansi awasa, i sa kon leli pee doon. Na u poti omen taa sani, i sa kon leli seefi boli nyanyan tu. U poti omen taa sani a Sikise di a kon, sama di o kon, di na namo namo taki ai kon meke den activité. Donc taki, pendant a Jeux Aluku, na wan période fu teke omen leli di ya be noiti si na busikondee. Ya, bika enke fa den jeux de na ape, na a abi omen sowtu jeu a ini. A abi a sitee, a fiingi lansi, a abi a sutu boo, a abi a lon anga ibi, a abi a sitee ali tetei, a abi dyulu dyulu, omen fu u pee, mi, u fende dati pee wantu fu i. Ma den lasi baka pikin afu, i akisi wan pikin 15 ans taki i sa pee dyulu, a ná o sabi san den e kai so. Kande i akisi taki san na a andi e kai gi mi na ape baa. Ye, na a abi a andi e kai dyulu tu, a abi sitee, subi na kokonto bon, a abi puu boto, pali boto. A abi wan sani we kai parcours du marronnage. Dati wani taki a parcours du marronnage, a wan épreuve di spécifique de na ape. Na wan kodo épreuve di e relier tyai pikin taa épreuve a ini. A wan épreuve di a ini a tuutuu, na a hii team e du a épreuve na ape. Pe u kai en taki leti kon, ka kai a ini busikondee san taki lowe maten. Lowe maten. Lowe maten. Eeye. Bika na wan sani di e forcer i fosi i go a ini a busi ini, pe i mu lon, a be a sa taigi u, pe i mu lon fi wan bidon fu 20 liti. A hii team mu lon anga wan pikin modèle kan so. I mu lon fu en. A sama di fosi fu en, na ai bigin lon teke busi, ma na lon go a busi, go a busi. Te i go a busi anda, a leti enke den man poti wantu sani gi i fi i lasi iseefi. Ya, en tu te i kon a ganda, a ná i wawan kon a ganda, na a hii team fi i mu kon a ganda. Anga ala siman di e teli a kono fi yu. Da te i kaba a pisi na ape, ne i abi fu seeka wantu endin sani na ape, seeka wan pikin kaita sani na ape. Fosi na yu o go ali odu puu, vawdu puu, seeka den vawdu baka, den odu di den uman fu u e wasi faya wataa ya. Ya, i abi fu ali den, seeka den. Fosi bakaten na yu o go meke wan kokooko fu lowe gwe anga en, ma ya e lowe gwe anga en, ma den e luku fa i oli a wataa tapu. San kokooko? Ok, kokooko, sito, da den anga mi taki kaba. No, ma ala sama sabi san kokooko. Kokooko, kan taki a ini Faansi a wan modèle radeau, ma dati de na busikondee sani di e wai miti anga bambusu, den tutu. Anga tutu i e meke a kokooko, tei anga kamina moi. Te a sani de busi pan, i sa lowe komoto na Apatou fu yu anga en. A wan boto fi i lowe gwe anga en. Ya, dati wani taki na, ne mi e taigi i taki a lowe maten, te i lon kon doo liba, i abi taa sani e du na ape ete, fosi yu o meke a kokooko fi yu. Ya, ma u ná e poti den sama lowe gwe anga en. Ma wan sama e de ne en tapu luku efu a kan teke wan poids fu a á go a ondoo wataa. Donc na ape i e go leli, ala a kamina fi i e de a sikise de kaba, den tutu e de na ape. Da na a hii team mu de fu fiti a kokooko meke fu poti a wataa tapu luku fa a e flotter. Ya, ete wan leisi u e taki, a wan sikoo a jeu Aluku e gi. En winsi yu ná peeman, lukuman, i kan kon fu lukuman, fi i si san e pasa. Bika a wan sani, enke fa Yoto taki ya, a wan sani di i sa kon leli fi en, di i ná be sabi en. I si, enke fa i akisi, ya, san na kokooko. I be kan yee en wan dei so a sitaati, ma yu á sabi san na en. I si? Oke, ya lai taa sama ná sabi san na en tu. En somen fu u ya, kon taki, na felon u si en, bika oke, u á sabi en, u án pasa na ini a ten de, ma u gaansama leli u en. Ne na a sani u be taki na a bigin fu a émission taki, en fait, a jeu Aluku na wan transmission. Leti enke fa baala Yoto taki en taki, na wan sikoo, dus na wan transmission intergénérationnelle. Dati wani taki wan pikinwan kan leli wan moo gaanwan sani, wan moo gaanwan kan leli wan moo pikin. Wan bun événement di tyaipi sama sabi puu kaabasi moo, di den sani de i kan kon leli fa fu puu, nai wan pangi. Na so ala den sani ape o de fu holi, kon taki, den sama taampu. Ma oke, a ini san u e taki na ape, na mi yee enke taki a wan sani di physique. Na fanafu omen yali den sama sa kon na en? Est-ce que a abi umanpikin seefi sa kon? Oke, a composition fu wan équipe, dati wani taki fu meke wan équipe, a mu de namo namo fo uman anga fo manengee. Anga ete tu sama a tapu, wan uman anga wan manengee, dati de, den o de wan modèle enke taki a de en remplaçant fu den. Solanga wan man blessé a ini den aiti man ape, den tu sama ape, na man ape. Ma namo namo a parité mu de, uman mu de, manengee mu de a ini a team fi i, fosi a inscription fi i e validé. A côté fu yali, a ná a yali. Solanga winsi i yonku, i á abi 18 ans ete, i abi wan autorisation parentale, na a bun kaba fi i pee ini a jeu Aluku. A ná abi yali. Oke, ma den team di kon na jeu Aluku, na kon taki, enke fa Soolan. Mu meke wan équipe fu den kondee fu sende kon a Papaïchton na a jeu Aluku. Dati wani taki ibiwan fu den mairie abi wan référent na a jeu Aluku. Ibiwan fu den mairie tu, enke fa u de a Soolan ya so tide, i sa komoto na i go a la mairie na i taki i wani participer na a jeu Aluku. Ala a mairie de au courant taki den abi wan équipe fu sende kon. A yali ya den abi spécifiquement tu équipe fu sende kon. En den de au courant taki den abi tu équipe. Ibiwan fu den commune de au courant taki den abi équipe fu sende kon na a, fa den e kai en. Da ibiwan sama di e luku a ini ya so di wani participer na a jeu Aluku, meke a go na a mairie fi en, a commune fi en, taki a wani participer na a jeu Aluku, da na a mairie o occuper fu a team fi en. Kon taki, enke fa Soolan de a ete wan, kon taki den sa abi omen équipe di den wani? Soolan, a tu équipe a abi, a abi den kondee enke, fa den e kai en, Roura, Régina, Camopi, Saint-Georges, di ná kon. Na di a wan taa institution u gi den peesi. Enke par exemple, Soolan enke wan gaan commune, u gi en tu peesi. Bika a peesi limité a jeu Aluku. Da u gi en tu peesi, Cayenne u gi en tu peesi tu, bika a abi wan équipe fu Cayenne, anga wan équipe fu Rectorat, di e kon kaba. Fa den e kai en, Maipasula abi tu peesi tu. Bika a abi den Ingi baala fu u di de na Haut-Maroni, anga a bourg fu Maipasula abi tu peesi tu. Papaïchton enke a organisateur fu a sani abi tu peesi tu. Ye, ye, ma i ná man abi moo so, Soolan ná man sende. Oke. Wan sama be akisi a ini a, fa den e kai en, sama doo lati a ini a YouTube taki, est-ce que boto e komoto na Soolan? Anga oten? Répéter. Den team,